Welcome back to my channel. Hello. Sabi, rati ase de etia. Rati ase, piche de kala de ase. Hoilebi aji moikhan first time enika log pa karne ekdam khushi pra ase de. Piche de gana bi kuribo na, gana bi kuribo. Etu karne bhal pra sabi de, sabi. ये कौन सा वाला अच्छी है? देखो, देखो। देखो ना, देखो ना, देखो ना, देखो ना। Sabi, eman sundur khan na. Hallelujah, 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 hallelujah. Dum. Tada! Chakra. Enjoy kuri ase de ekdam. Aru, aru koi na? De. Eku bi kobole ase apni khan? Man la etu ajam pra kon shina berai thaka tu ne mithun khan log na pabo. Ya. Guru khan log na pabo nimite pray kuri dibi de. Aji to man to din bhor busy thakise hoile bi, etia to enjoy kuri ase. Ina la shop te busy thakise. Mala sade, welcome back to our family group. Sabi, etu khan to, yeah. Hello. Hi. Hello. Hi. Eh, chup, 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 chup. Ajikali to revival time se. Youth pastor ase. Youth pastor, school pastor, women pastor na? Women pastor, women pastor. Ena ase de. Aru tai to child pastor. Wala women pastor ase. Moikhan ekdam aji to ena log paise de. Cute banao de. Ena kuri na tamna na. 40 years hui jaga ko sweet 16 de. Hani thik mukte lagai na sweet 16. Ah, sweet. Tai laga channel de sa khan narukhi kena support kuri dibi taike. Ekjon ekjon de support kuri di ase bole to, tui karne bi blessing pabo, tai karne bi blessing pabo de. Acha, thank you, thank you. Welcome, welcome. Tai bi aji first time moi la channel de enika ahi ase. Moi la ekdam best friend ena ase. Khushi pra log paise de, sade khan. Bye. Moikhan la ministry karne bi, dikha khan, apni khan pra bi modot kuri dibi de. Bye. Iman jaldi ki bye bye koi ase. Kotha